Snăn lŏ hŏng kâo ăt mui bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê, ƀuôn sang khăp, anak čư̆ čhiăng Đêga drei dôk hŏng tar ƀar lăn ala. Snăn hĭn kâo čiăng mâo klei blŭ, hlăm ƀăng hruê anei, kơ klei čiăng drei thâo, snăn, ya ngă, ya ngă, ya yuôm, drei đăo Aê Diê. Snăn, drei đăo Aê Diê. Kyuadah klei đăo anei, arăng mâo klei dưi dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm leh ƀăm kơ truh kơ hruê anei hlăm čar arăng thâo snăk. Arăng yơh ya klei kmĭn, arăng mĭn klei thâo kreh hlăm klei đăo yơh. Arăng mâo klei knang kơ pô hrih mjing. Drei ƀuh msĕ si mâo klei dưi, msĕ si Y-Môis, Aê Diê yua Y-Môis, ñu bi mtlaih ƀuôn sang yơh. Snăn hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 146, êlan tlâo, pă, đăm knang kơ mtao čiăng drei lăn ala anei ôh. Pô anăn amâo dưi đru drei ôh, ñu amâo dưi bi mtlaih drei ôh. Knŏng Aê Diê Yêhôwa pô bi mtlaih. Snăn ơ jih jang phung găp djuê, anak čư̆ čhiăng drei, brei bĕ drei mâo klei ur ao krao kwưh kơ pô bi mjing drei. Ñu yơh mâo klei dưi, msĕ si klei pia Kinh Thánh, klei Aê Diê blŭ, hdruôm hră, jing klei Aê Diê blŭ. Klei ktang, klei dưi, klei ngê, hlăm hdruôm hră klei blŭ, mơ̆ng klei blŭ anăn. Drei srăng mâo klei dưi. Tơdah drei ur ao krao kwưh kơ mnuih, mnuih amâo dưi đru drei ôh. Drei ur ao krao kwưh kơ pô hrih mjing drei. Ñu yơh mâo klei dưi, kyuadah jih jang lăn ala anei, jih yang jhat ñu kuăn. Ñu kuăn jih. Klei ngă, klei bi kdơ̆ng mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng mnuih, leh anăn drei amâo mâo Aê Diê, drei amâo srăng dưi ôh. Kyuadah drei knang kơ pô hrih mjing mnuih. Hlei pô hrih mjing mnuih? Jih jang hlô mnơ̆ng, mtŭ mlan, yang hruê. Knŏng Aê Diê Yêhôwa pô hrih mjing. Ñu yơh pô gai Aê Diê mnuih. Msĕ si drei ƀuh ênuk đưm, ƀuôn Yêrikô ktang, jhŏng, amâo pô dưi blah ôh ƀuôn Yêrikô. Ƀiădah Y-Yôsuê ñu mâo klei knang kơ Aê Diê. Aê Diê Yêhôwa pô mâo klei dưi. Êlâo hĭn čiăng nao bi ngă bi blah ƀuôn Yêrikô anăn, ƀuôn anăn klei knŭk, klei knŭk, klei jhŏng ta. Amâo mâo pô. Kyuadah mnuih soh jhat, soh mrŏ amâo dưi nao blah ôh ƀuôn Yêrikô. Klei bi kah mbha, klei đĭ hing ang drei pô, klei anăn amâo dưi. Ƀiădah Aê Diê brei kơ Yôsuê brei mâo klei bi knal, phung hlei pô ñu bi jăk, dôk jăk brei nao bi blah ƀuôn Yêrikô. Snăn drei ƀuh si ngă. Ơ hĕ, ya, tuh, yang rơdơ̆ng, yang rơwih. Nao, mơ̆ng bi mnăm ya. Leh anăn, hlei pô mnăm mŭt, trăm wăt săm lĕ, anăn phung anăn bi soh jhat, soh mrŏ, kah đuĕ, brei amâo dưi nao bi blah. Snăn. Knŏng phung dôk jăk, phung mâo klei kmhal kơ soh soh, leh anăn soh răng, dưi nao bi blah ƀuôn Yêrikô. Y-Êstêr hŏng ñu dưi. Ñu čiăng bi tuôm hŏng mtao, lŏ ñu čiăng bi tuôm hŏng mtao Asuêrus. Hŏng hlei? Drei ƀuôn sang Môrdekai pioh mông wah lač kăm ƀơ̆ng huă tlâo hrei tlâo mlam. Ur ao krao kwưh kơ pô hrih mjing. Mông tlâo hrei tlâo mlam, Y-Êstêr nao tuôm hŏng mtao. Aê Diê yơh gai hdră êlan kơ mtao, leh anăn Haman, čiăng bi mdjiê jih phung Yuđa. Nao tuč pô duah mngač êlan čiăng bi mdjiê. Nao tuč ñu bi mdjiê ñu pô. Ñu mkra anôk rŭt rŭt ñu pô. Snăn yơh, klei Aê Diê blŭ, drei mă jih jang klei Aê Diê blŭ, leh anăn drei đăo kơ klei Aê Diê blŭ. Tơdah jih jang khua pô mtô, ñu ngă drei čiăng đăo, drei knang kơ mnuih. Drei knang kơ Aê Diê lŏ, leh anăn Aê Diê srăng mă bruă mnuih. Aê Diê gai mnuih. Msĕ si Gideon. Aê Diê brei Gideon čăm jih rup yang mtao. Nao tuč. Dĭ mă mtao ngă kơ Gideon mâo tui. Aê Diê gai kơ ñu. Hŭm kăn. Ơ mtao. Brei yang ih anăn yơh, pô ih ngă anei, ngă brei ñu. Pô djŏ leh. Snăn yơh, msĕ si drei anăn hĭn. Brei bĕ drei mâo klei kmhal. Brei bĕ drei mâo klei bi mguôp. Brei mâo klei bi khăp, kơ dăng djuê ana drei. Hlăm hdruôm hră 2 Klei Yăl Dliê, kdrêč 7 leh anăn 14. Tơdah ƀuôn sang kâo, duah ƀô̆ mta kâo, kmhal klei soh leh anăn wah lač, mmông anăn kâo srăng hmư̆ asăp ñu, leh anăn bi hlao klei ruă ñu wăt lăn čar ñu. Ară hĭn drei, dih dih khua, dih dih khua, dih dih kâo dưi, dih kâo dưi. Klei bi kah, klei mbha, klei čŏng, klei ăl, klei nač, Aê Diê amâo mâo dôk mbĭt hŏng drei ôh. Klei bruă anăn bruă yang jhat. Brei kkuh akâo kơ pô hrih mjing. Tŭ mlan yang hrơi jih jang hrô mnơ̆ng, ñu ah pô gai. Hlăm tŭ hlăm dih. Kăn hlăm kŭt êa, hlăm mnơ̆ng, hlăm dleh dlông. Čăp mta, mơ̆ng Aê Diê brei ti. Hlăm hdruôm hră Markôs, ñu blŭ mơ̆n, kdrêč 11, dơ̆ng leh anăn 20 truh 26. Yang Yêsu tăm pah kơ ana hra, amâo boh hriu krô mtam. Ƀĭng kna ñu hdơr, ơ khua, dlăng bĕ, ana hra ih tăm pah hriu krô. Si ngă Yang Yêsu lĕ, đăo bĕ Aê Diê. Yang tañ lĕ ih lač, ơ čư̆ klưh bĕ, mâo klưh, dôk bĕ, mâo dôk bĕ, đăo bĕ sĭt leh mâo leh. Tơdah ih bi mâo, hdơ̆ng ayŏng adei ih, hdơ̆ng ayŏng adei ih, klei ih pap brei kơ klei soh. Snăn hĭn. Drei ăl đăm tơl hŏng yang hrơi lĕ. Drei krêñ đăm čih ai ôh. Brei bĕ drei wĭt kơ djuê drei pô. Drei bi khăp kơ djuê drei pô. Drei bi mă hĕ kngan. Bi kwar hĕ. Bi kmhal čŭn ŭt kkuh akâo kơ Aê Diê. Ur kơ Aê Diê. Hlăm klei ñu blŭ Êsai, kdrêč 58. Ur krao kwưh Aê Diê. Hŏng klei čah Aê Diê. Aê Diê srăng mă bruă. Tơdah phung drei kkui, klei blŭ kơ phung drei kkui rŏng kơ găp djuê drei. Aê Diê amâo mŭt ôh. Đăm kkui rŏng kơ găp djuê. Tơdah hlei pô ñu kkui rŏng kơ găp djuê ñu, Aê Diê amâo mŭt ôh. Tơdah drei mâo klei pap brei, hdơ̆ng drei. Aê Diê mŭt, yang ta klei kkuh akâo. Klei mngač srăng nao jăk drei. Klei ktang Aê Diê srăng tŭk pĭt drei. Kâo ăt bi mni jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê pô hlăm jih djăp anăn. Amen.